Rahnwet nan Pohnpei. Pohnpei. Tei ni patohwan wai, Pohnpei. Rahnwet nan. Ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. Ih, I kaselehlie reket oh koaros pato nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse nan ansou kiset, e konehng I en welian kihtdi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso pohn Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko. Wauneki sapwellimar likin Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr, peki sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, Silepen Mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo ohl kesempwal kei me patohwan weliandi Organizing Committee en Net Constitution Day pahr 2025. Eri ansou kiset I pahn patohwan luke tohn committee ong nan program en ansou wet ren kak en doula oh kapehse ire kan me kesempwal en kapehsehiong tohn wehi, mehlel tohn wehi Net rahnwet. Amwail tungoal ansou. Ei, kalahngan en komwi Program Director. Pwe I kak tieng oh mehlel pahda, kiht kak mie pahn patohwan wasa kiset. Ah, komw nang iang patehng komwi oh sakarada ni leng sakarada keipweni oh wahu. Kapwurehdo pwehki pwehn ei tungoal sakaradahn keipweni pohn mwoalen serihn pahn kupwuren wasa lapalap pohn lepin met. Ei tungoal sakaradahn keipweni pohn mwoalen oreor serihn pahn kupwuren Isonahnken ko met. Sakaradahn wahu pahn kupwuren Nahsin Seri met. Patohwan wauneki Nahnalek Net, Nahnkeniei Net. Pwehki wasa, se patopato pelian, ei tungoal sakaradahn wahu, e pil sewesei ong Keroun Doaropwe, rie soumas akan koaros nan wehi Net. Ei tungoal sakaradahn wahu ong sewese doadoahk, rie pelian kan koaros nan wehi Net. Tohrohr ei tungoal sakaradahn wahu, patohwan wauneki Distad en wehi Net, The Honorable Daniel Edgar. Ei tungoal sakaradahn wahu ong Net District Legislature Speaker, The Honorable Mayor Ilowen Terry. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Soukamar. Oh I kak kapehse mehlel, tiengki kapehse ire kan me I pahn patehng ie ni doadoahk kesempwal wet. Iei Mister Johnny Peter, me wia Chairman en Sports, ong Sports Commission wehi Net. Iei Mister James Nelson Iriarte, me wia Director en Treasury wehi Net. Oh Mister Timmy Wellens, me wia Chairman en Organizing Committee ong Net Constitution Day. Pwe I en doula oh kak kapehse doadoahk me wehi Net ketin sohpai ni Net Constitution Day de koupoahsoan en wehi Net, me rahnwet iei sounpar 40, kapahisek en Constitution Day wehi Net. En pil sansal me rahnwet, oh emen me ketin ieiaseng, me iang kawada koupoahsoan en wehi Net me iei Isonahnken ko wehi Net, His Majesty Salvador Iriarte, oh Lapin Meitik de Vicente Rosario. Ira me iang kawada koupoahsoan en wehi Net nan 1985, me momour lel rahnwet. Ni oaralap, Program Director, pwe I en kak pahkihdo tiengki kapehse. Kalahngan. Kalahngan en komwi. Eri ni oaralap, e kak sansalong tohn wehi ahpw mehlel tohn wehi Net, dahme e lehda tohn wehi kin kataman oh kawauwih rahn en Constitution Day nan pahr akan? Ia kesempwal en rahnwet ong tohn wehi? Kalahngan, Program Director. En sansal me wehin Net patehng kahntekeke padapadahk Pohnpei State oh Executive Government en Pohnpei, me iei Constitution. En sansal me ni sakakida ekis en kapwal me koupoahsoan en wehin Net kokouda nan 1985. Pwehn kak wia mehn kataman me kairadahn government oh mehlel kahlepen wehin Net mwohn South East, a kin tapwih de lilimaniki mehlel sahpw nan wehin Net. Ong pil sansal me mie dihmw ieu me wehin Net patohwanda, me iei mwerehre en ukan madau, me wehwehki kisin mehkot de kisin doadoahk kis, ahpw tohto, me pahn kohkohpene oh wiahda doadoahk laud, doadoahk kaselel. Ngerala. Kalahngan en komwi. E kak sansal dahme koasoandier en wia kawehwehpen pahr wet de doadoahk kan me organizing committee koasoandier pwehn wia kawehwehpen pahr wet? Kalahngan, Program Director. Mwohn ei pahn patohwan, iangete patohwan sarawi kan wawan me tiang. Nan pahr wet, pahr 2025, nin duwen sansal sang mwahnakapw me tiang, mwohn wia pahr 40 en kawauwih Constitution Day. Oh mie, nin duwen ahn emen wehi, program mwotomwot ieu me kaunopada pwehn kak wia kahluwa doadoahk en rahno ong kasarawipen Constitution Day, iangahki soangen activity kei me wehin Net kaunopada pwehn kak iang patehng kasarawi mwotomwot ieu me pahn wia inenen kasarawi en Constitution Day, pahr 2025. Kalahngan en komwi. E kak sansalong tohn wehi, iahd, ia wasa me kawehwehpen rahn en Net Constitution Day pahr 2025 pahn wiawi ie, oh kuloak depe tepda? Kalahngan, Program Director. Nan soangen wehi program me koasoandi, oh sansal me Oktohpe 10 iei Constitution Day en wehin Net. Eri nan pahr wet, October 10, 2025, iei rahno me wehwehki ni elemen wihk wet, oh wasa me kasarawi mwotomwot wet pahn wiawi ie, nan mwohsen tangatang me patohwan pid, oh nan koasoandien program en rahno, e pahn tepda kuloak 9 liet menseng. Pil patehng nan program me mie, Program Director, soangen kamwadong kan me koasoandier pwehn kak iang patehng program mwotomwot ieu. Oh pwehn pil sansal pwehki kamwadong kan e pil tohto, organizing committee pil koasoanehdi oh kapatahieng ehu rahn mwohn Oktohpe 10 me Oktohpe 9. Kamwadong en nan mwohs en kak tepda ni Oktohpe 9, ah pahn doula inenen rahno ni Oktohpe 10. Eri pwe iang kak doula kapehse ong tohn wehi ahpw mehlel tohn wehin Net, ong ni Oktohpe 10 koasoandien kamwadong kan me koasoandier pwehn kak wiawi, e pahn tepda kuloak 3 mwurin sawas. Eri I pahn patohwanda pwe kak sansal iang mehlel tohn wehin Net ong kamwadong kan me koasoandier pwehn wiawi ni epeng Oktohpe 9, 2025. Tepda kuloak 3 mwurin sawas, ih kamwadong en tangatang nan mwohs, mihter 400, nanpwungen irail mwahnakapw oh peinakapw akan en wehin Net. Keriau, irail mwadang en tohn sukuhl me pwihn keisuh, mihter 75, pahn pil wiawi nan rahno. Idawehn tumwahkin irail pwihn kawenou kan ong tohn sukuhl en wehin Net, pahn tangki mihter 75. Mwurin sang, mihter 200 ong open, mehlel, ong open, ohl oh lih pahn pil wiawi ni rahno, Oktohpe 9. Mwurin sang mwohkinin, kamidi ahpw pahn pwukada irail pwihn kawalu kan, re pahn pil tangki mihter 100. Oh kin sang kilang kamwadong me pahn wiawi ni Oktohpe 9, iei mihter 100 ohl lih me open. Ni mwadang pwukat me koasoandier pahn kak kamwahu, mehlel kamwadang kan me pahn patehng kasarawi ni Oktohpe 10. Nanda, ni nanden rahno iei Oktohpe 10, 2025, nin duwen ei patohwan ni kawanakis, kasarawi pahn tepda kuloak 9, udawanda mwurin kamwadang kan. Pahn kak kisansalehiong tohn wehi, me kamwadang kan me koasoandier en kak wiawi mwurin kasarawi mwotomwot ieu, pahn wiawi nan mwohs. Iei irail tohn sukuhl kan me pwihn kesiluh, re pahn pil ahneki ansou mwahu ren tangatang nan mwohs, ni arail pahn tangki mihter 50. Mwurin samwo irail tohn sukuhl kan pwihn kapahieu, re pahn pil tangki mihter 50. Pil pwihn kelimau pahn tangki mihter 60. Oh pil ni ansou wet mie kamwadang nan warangan mwohs me committee pil koasoanehdi pwehn kak iang patehng, musical chair, pahn pil wiawi nan rahno. Oh pil patehng musical chair, mwurin mwadang musical chair, committee pil luke irail kan me sounpar 60 patohda, tohn wehi Net, pwehn kak ahneki kisin ansou mwahu pwehn exercise me wehi rin alu nan mwohs. Oh mwurin mwohkinin, committee pahn pwukada kamehlelpen mihter 100 irail ohl lih akan. Pil kamehlelpen mihter 100 irail tohn sukuhl kan pwihn kawalu, oh pil mwurin samwo kamehlelpen mihter 15 irail pwihn keisuh kan. Tungoal en sawas de konot, de tungoal en sawas ahpw pahn wiawi. Lap mwurin sawas, kamehlelpen mihter 15 nanpwungen irail pwihn kawenou kan, oh kamehlelpen mihter 60 nanpwungen irail pwihn kelimau kan. Mwurin samwo mwohkinin ni irekdihn kamwadang kan, pahn ahpw dohwong nan kamwadang kamehlelpen mihter 400. Pil mwurin sawasohte, pwehn kak sansalehiong tohn wehi, me kamwadang en relay pahn pil wiawi, relay ahpw re pahn wa, de patohwan eden rice paun 40, 4x100 wehi relay nan mwohs. Mwurin mwohkinin tug of war, irail pwihn keieu oh pwihn keriau kan pahn wia kamwadang en tug of war. Mwurin sang tug of war, open tug of war ong irail me laud kan. Pil mie siain pil pwon pahda, ahpw kin songkihla rahno kamehlel wehi mihter 400, 4x100 mihter relay. Ih irekdihn kamwadang kan me pahn patehng kasarawi mwotomwot ieu me koasoandier pwehn kak wia inan kasarawipen rahn kesempwal me Oktohpe 10 ong tohn wehi Net. Kalahngan, Program Director. Kalahngan en komwi, pil ehu tungoal en kalelapak. Mie mehkot me mwein men ehu iang tohn wehi me pidada Net Constitution Day, kasarawipen Net Constitution Day pahr wet? Kalahngan, Director, ni tungoal wahu en patohdo. En sansal me Chairman Sport kasaledahr me, ni kasarawi mwotomwot pahn wiawi rahn, ni uhd Lepen Net isinalo pahn ketin sapw. Kasarawi mwotomwot pahn wiawi Net, oh pahn kamwadong kan ahpw tepda. Oh sansal me ni kisakis pahn patohda ong mehlel rice ong kamwadong kan ni weren mwohni. Ih me koasoandi pahn organizing committee, koasoandi pahn mwotomwot. Kalahngan, I pil iang patehng dahme ahpwtehn pil sansal, en rahn Oktohpe 9, Oktohpe 10 me wia inenen rahn kesempwal ong wehi. Sansal me nan wehi Net, lipidi duwau mie. Eri ni duwen organizing committee e koasoanedier irail me pwosang, wiahda kolor siluh pwehn kak patehng doadoahk en rahno. Eri kolor kan me iangahki kolor pwetepwet, luh oh weitahta. Oh lipidi kan me audaudla nan ehuehu kolor, kolor pwetepwet, Paranlenger me iei lipidi ehu, Palipoun Net lipidi riau, oh Dolokei Lowetik lipidi siluh, irail me kohpene wiahda kolor pwetepwet. A nan kolor blue, lipidi kapahieu, Palipanet me iei Paliais, Nansoungu Meitik lipidi limau, oh Irka lipidi weneu. Irail me kohpene wiahda kolor blue. A nan kolor weitahta, lipidi isuh Nanpil, lipidi waluh Kamar Lehdau, oh lipidi duwau me iei Dolonier. Ih nehnepeseng lipidi kan me wiahda kolor siluh me mie wia kamwadong en rahno. Eri, wiliandi organizing committee oh lukaiang me lel tohn wehi Net unsek. Koaros, koaros tohn wehi Net me koukousoan nan welin wehi Net. Irail kan koaros me pil iang pwopwoud nan wehi Net. Koukousoan nan wehi Net, lukaiang pahn iang patehng. Oh sansal kawanokis me kasalehda me sukuhl pahn pil iang mwadong me iei sukuhl en Net. Sukuhl riau patoh nan wehi Net me iei sukuhl me patopato Kamar Net oh Paran. Pil ni ansou wet organizing committee luke irail tohn sukuhl kan koaros me iang sukuhl teikan, wia tohn wehi Net, iang towe sukuhl teikan likin sukuhl en Net. Re pil lukaiang en iang kamwadong me pahn wiawi ni Oktohpe 9 oh Oktohpe 10. A iei met me I men patohwan kihong dahme sansalehr. Oh tohn wehi en kak wehwehki me mwahngih de patohwan me organizing committee luke tohn wehi Net koaros, sang kak ehupene nan doadoahk kesempwal en kawauwih rahn, pahr 40 me poahsoan en kosonned en wehi Net me mourkier leledo, pahn leledo ni Oktohpe 10, wiahda pahr 40. A iei met, kalahngan Program Director. Kalahngan en komwi iren kapehse sansalamwahu, patohwan koapworopworki me tohn wehi Net pahn pil inenen kawahsang kupwur kan en tohn wehi Net me pidada sapwellimamwail doadoahk me mwail pahn ketin kala ni ale. Eri ia mwomwen atail pahn kaimwisekala program en ansou kiset, a mie ire tohrohr me konehng en sansalong tohn wehi, kalelapak kan sitene la mwail tungoal ansou. Kalahngan Program Director, pwehn kak ansou dahda committee oh sapeng, pwehn keieu kalelapak nan ie. Keieu me senti ehu me sipil pwung wahu kapatapat, tiahk wahu kan me tiahk alamo. Oh keieu wia kaping, mehlel ong komwi Program Director, kemwi kan, pwehki sapwellimamwail kan me tungoal ansou, tehte kan, kak sawas, en kak kapwaiada doadoahk en rahnwet. Oh pil ni ansou wet, luke tohn Pohnpei unsek, mehlel towe, mehlel kan wehi Net, ong ni ale Oktohpe 10, Net Constitution Day en pahr wet. Kalahngan. Kalahngan. Mie ire tohrohr. Kalahngan en ohloko, weliepen organizing committee, kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekala ansou me atail program en kapehse en ansou kiset, oh I patohwan luke kupwur akan en ketin sapahni Radio V6AH ong nan kaunopdahn program kesempwal teikan. Lao lel ehu ansou, kalahngan oh kaselehlie. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Ire oaralap akan me se pahn song en kapehse ong Rahnwet nan Pohnpei.